นาฬิกาที่มาเยี่ยมสำนัก เทศกาลแห่งการเข้าพรรษา ถึงฤดูกาล เป็นธรรมเนียมประเพณีที่ไปเยี่ยมเยียน ไปคารวะพระผู้เฒ่าผู้แก่ หรือครูบาอาจารย์ หรือสถานที่ที่พวกเรามักเรียกกันโบราณว่าไปทอดเทียน สายธุดงค์กรรมฐานว่าไปคารวะ หรือพระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่ในเมืองใหญ่ มีการเป็นการไปคารวะ หลังจากคารวะก็มีการฟังอบรมพระภิกษุสามเณรที่บวชใหม่ การเข้าพรรษา มักถือว่าเป็นกิจสำคัญในปีหนึ่งๆ ก็ถือเอา เป็นฤดูหนึ่ง ฤดูฝน เป็นฤดูจำพรรษา ผู้มีศรัทธาก็สละบ้านเรือนออกมาบวช บางทีก็มีครอบครัวอยู่ ลาครอบครัวออกมาบวชพรรษาหนึ่ง ผู้มีราชการก็ลาราชการ แล้วก็ผู้มีกุลบุตรลูกหลานก็นำมาบวช ในพรรษานี้ ถือว่าการเข้าพรรษานี่เป็นฤดูพอเหมาะพอดี บ่ร้อนเกินไป บ่หนาวเกินไป เป็นโอกาสที่พระเจ้าพระสงฆ์ที่จะได้ศึกษาเรียนธรรมวินัย และผู้ปฏิบัติธรรมวินัย ทายกก็มีโอกาสที่จะได้สมาทานอาจหาญร่าเริงในการประพฤติ กิจวัตรของตน อย่างสมาทานการใส่บาตรในวันพระทุกวันพระบ้าง ไปฟังเทศน์ในวันพระทุกวันพระบ้าง หรือว่ามีโอกาสจำศีลทุกวันพระ เรียกว่าจำศีลอุโบสถ เป็นการสมาทานขึ้น บางคนก็เลิกละอบายมุข บ่มีการดื่มการกินให้มัวเมาในฤดูพรรษา เลิกจากการพนันต่างๆ เป็นการสมาทาน พระเจ้าพระสงฆ์ก็อย่างเดียวกัน สมาทานการปฏิบัติธรรมวินัย สมาทานการศึกษา การอบรม ก็อยากจะอบรมพระเจ้าพระสงฆ์ เสียก่อน เพราะอยู่ใกล้ เป็นทายาทผู้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้า การสละเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เป็นเวลานมนาน จนเป็นธรรมเนียมประเพณี ก็สังเกตแห่งการบวชของพระเจ้าพระสงฆ์ได้ดียิ่งบ้าง พอปานกลางบ้าง หย่อนบ้าง ใช้บ่ได้บ้าง หวังว่าจะเอามาบวชให้เป็นคนดี แต่มันใช้บ่ได้ ปฏิบัติธรรมยังบ่ทันขึ้น นิสัยบ่ทันมี ก็เลยมีคำพังเพยของโบราณเฮา พังเพยไทยอีสาน ว่าบวชเล่น บวชลอง บวชตามครองประเพณี บวชหนีสงสาร บวชผลาญข้าวสุก บวชสนุกตามเพื่อน สังเกตเหตุการณ์ได้ละ เพิ่นเลยเฮ็ดเป็นพังเพย เป็นผญา เป็นคำกาพย์ บวชเล่น บวชลอง อันนี้ก็ผู้ว่างๆ ผู้ว่างๆ บ่มีธุรกิจอีหยัง เห็นหมู่บวช ก็เลยคิดบวชเล่นๆ บ่มีธุระอีหยัง ดีหรือบ่ดีบ่ฮู้ ก็บวช เมื่อบวชเข้ามาละ บางรายก็เลยดีขึ้นทีหลัง อยู่ได้ไปดีก็มี บวชลองก็ลองเบิ่ง มันสิยากสิง่ายขนาดใด การบวช อยากลองเบิ่ง ก็พากันมาทดลองเบิ่งการบวช บางรายก็ดีไป บางรายก็บ่ดี บวชตามครองประเพณี ประเพณีไทย แม้แต่พระเจ้าแผ่นดิน ลงมาโดยลำดับ ถึงราชการผู้ใหญ่ผู้น้อย มหาราษฎรเรา ก็ถือการบวช ธรรมเนียมประเพณีไทย เพิ่นว่าบวชตามครองประเพณี บางทีปู่ย่าตายายเคยอุปถัมภ์บำรุงวัด ก็รักษาธรรมเนียมประเพณี แล้วก็รักษาการบวช เป็นจารย์ครูจารย์ซา เป็นทิดเป็นเซียงตามพอ ตามธรรมเนียมประเพณีเพิ่น อันนี้ว่าบวชตามธรรมเนียมประเพณี ประเพณีเคยบวชอย่างนี้ บวชหนีสงสาร อันนี้ได้แก่พวกที่บวชแล้วบ่ บ่สึก ผู้ที่อยู่ได้ตลอดชีวิต บวชตอนหนุ่มก็ดี ตอนเฒ่าตอนแก่ก็ดี ถ้าบวชแล้วได้ตายในผ้ากาสาวพัสตร์ เพิ่นว่าหนีสงสาร เพราะหนีบ้านหนีเรือน บวชผลาญข้าวสุก บวชสนุกตามเพื่อน ก็พอเข้าใจได้ง่าย ว่าคนดื้อด้าน คนที่ว่าคนเข้าขาด อยู่บ้านอยู่เมืองก็ ก็อยู่ยาก บวชเล่นๆ ไปจังซั่นนั่นล่ะ บ่พอที่ทำประโยชน์ได้ทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วทีนี้เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็เลยมีธรรมวินัยเป็นขีดกั้นไว้ ให้ประพฤติ เบื้องต้น เพิ่นว่าบวชแล้วย่อมมีอันตราย คือเฮาปลูกสิ่งปลูกของขึ้นก็ย่อมมีอันตราย แม้แต่เลี้ยงสัตว์ก็ย่อมมีอันตราย โรคภัยที่เกิดขึ้นจากสัตว์ก็ดี มันต้องมีอันตราย ต้องรักษาได้ รักษาบ่ได้ก็เลยเสียไป การทำงานอย่างอื่นก็มีอันตรายทั้งนั้น การมาบวชเพิ่นว่าอันตรายของพระภิกษุสงฆ์สามเณรบวชใหม่ บวชมาล่ะเป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้องก็บวชไปบ่ได้ เพราะอยู่เป็นฆราวาสพากันอยู่กันกินได้ตลอดทั้งกลางวันกลางคืน เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็มีกำหนดการกินจากเช้าไปเที่ยง เรียกว่าฉัน ฉันจังหันฉันเพล มีช่วงเดียวเท่านี้ ถ้าตกบ่ายตกกลางคืนแล้วก็เป็นอันว่าบ่มีโอกาสที่จะให้กิน ผู้เห็นแก่ปากแก่ท้องก็เลยบวชบ่ได้กันเนาะ ก็เป็นอันตรายขึ้นมา เป็นคน ว่ายากสอนยาก เบื่อหน่ายต่อคำสั่งสอน ขี้เกียจทำตาม เดี๋ยวว่าอันนั้น เดี๋ยวว่าอันนี้ จู้จี้ อันนั้นผิด อันนี้ผิด คนประเภทนี้ก็เป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์เจ้าของ อยู่บ่ได้ หนหวย นั่นแหละ นี่เพิ่นว่าขี้เกียจทำตาม เป็นคนคึกคะนอง อยู่ลำพังเจ้าของบ่ได้ นั่นแหละ ต้องอาศัยอยู่นำหมู่ อยู่ในโรงมหรสพจังอยู่ได้ นั่นเพิ่นว่าเป็นคนคึกคะนอง บ่ชอบอยู่ในที่วิเวกได้ นั่นแหละ เป็นคนเพลิดเพลิน สนุกสนาน แล้วก็เป็นคนนิสัยเจ้าชู้ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ ผู้บวชเข้ามาต้องผ่านอันตรายเหล่านี้ พ้นอันนี้ไปจึงค่อยอยู่ได้ อยู่ได้นานก็ดี ย่อมมีอันตรายเกิดขึ้น แต่นี่อยากอธิบายข้อที่ผ่านมาโดยลำดับ ให้มันได้เกิดประโยชน์ทั้งโยมทั้งพระ ผู้ได้ยินแล้วก็จะได้จำแม่นๆ ขึ้นไป ผู้บ่ได้ยินก็จะได้ฟังขึ้นมาอีก ถ้าบวชตามฮีตคองประเพณี บวชหนีสงสาร สองบทนี่ถือกันว่าดีนัก บวชคองประเพณี บวชเพื่อสืบต่อศาสนา พระพุทธเจ้าวางธรรมะคำสั่งสอนไว้ เพื่อให้ประชาชนทั้งหลายประพฤติปฏิบัติ ถ้าหากขาดพระขาดเณรผู้เรียนหนังสือแล้วก็หมดธรรมะคำสั่งสอน โลกก็มืด บ่รู้บาปบุญคุณโทษ คล้ายกับว่าโรงเรียนที่ขาดเด็ก โรงเรียนล่ม หาผู้ที่จะศึกษาเล่าเรียนถ่ายทอดไปโดยลำดับบ่ได้ ก็เลยเสียวิชาความรู้ ก็เป็นคนที่มืดไปเสีย ธรรมะคำสั่งสอนคือกัน เพิ่นจังว่ารากแก้วของศาสนาก็คือปริยัติ มีผู้เรียนอยู่ ความรู้ในตำรับตำรามีอยู่ เมื่อมีคนสนใจการปฏิบัติก็หยิบยกขึ้นมาอ่านดูแล้วก็ปฏิบัติได้ ถ้าบ่มีผู้เรียนขีดเขียนบอกสอนแล้วก็มันมีศรัทธาใดก็ปฏิบัติไปบ่ได้แล้ว คือหมากไม้มันเกิดขึ้นจากต้น ได้เห็นหมากมันก็เพราะมันมีต้นซะก่อน สิไปมีตั้งแต่หน่วยบ่ได้ ฉะนั้น หลักการบวช บวชเข้ามาแล้วเพิ่นจังค่อยมีการศึกษาเล่าเรียน สืบต่ออายุศาสนานั่นอย่างหนึ่ง บวชเพื่อเจ้าของ เพิ่นว่าบวชให้เป็นคนสุกเพิ่นน่ะ ของสุกของดิบ หมากไม้สุก ก็สำเร็จประโยชน์ทั้งการกินก็ดี ถ้ามีเม็ดมีพันธุ์ก็เพาะปลูกได้อีก ได้ประโยชน์ทั้ง คราวนี้และคราวหน้า นั่นก็หรือชาตินี้ชาติหน้า ต้นนี้ต้นหน้า ถ้าหมากไม้อ่อนนั่นกินแล้วก็บ่มีรสชาติดี ทั้งบ่มีพันธุ์ที่จะเพาะปลูกอีก ฉะนั้นคนที่บวชจึงมีรู้เรื่องโลกนี้โลกหน้า บาปบุญคุณโทษย่อมรู้ขึ้นมาได้ เพิ่นจังว่าเป็นคนสุก แม้แต่อย่างอื่นคือกันให้คิดเอา แม้แต่หม้อแต่ไห แต่โอ่งที่เขาได้เผาได้ มันสุก ก็ทนทานดีกว่าดิบๆ หม้อดิบก็เปื่อยละลายได้ง่าย ฉะนั้นผู้ประพฤติธรรมเพิ่นจึงถือว่าเป็นคนสุก เพราะรู้เรื่องคุณพ่อคุณแม่บาปบุญคุณโทษในโลกนี้และโลกหน้า บวชเพื่อสนองคุณพ่อแม่ อันนี้ถือว่าเป็น ธรรมเนียมสำคัญ กล่าวมาถึงครั้งพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าว่าพรรณนาคุณพ่อคุณแม่ เขียนใส่แผ่นดินก็หมด เขียนใส่อากาศก็หมด บ่ทันหมดคุณพ่อคุณแม่อยู่ เพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้มองเห็นการณ์ไกล นั่งบาดเดียวเมื่อยหนึ่งคิดได้ถึงแสนชาติ นั่นแหละ ถ้าประสงค์สินั่งนานกว่านั้น คิดไปก็บ่มีที่สิ้นสุด เพิ่นจึงกล่าวได้ว่าคุณพ่อคุณแม่นี่บ่มีที่สิ้นสุด และทีนี้การสนองคุณพ่อคุณแม่ จังว่าถือว่าการบวชนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะพ่อแม่นั่นเป็นบุพพาจารย์ เป็นอาจารย์คนแรก การเข้าโรงเรียนนั่นเป็นอาจารย์ที่สองที่สาม โรงเรียนเมืองนอกเมืองใน ทีแรกต้องเรียนภาษาจากพ่อแม่เสียก่อน พ่อแม่จึงสอนดี แล้วจึงไปเข้าโรงเรียน นี่แหละเป็นบุพพาจารย์ อาจารย์คนแรก เป็นทักขิเณยยบุคคล เป็นอาหุเนยยบุคคล หรือว่าเป็นเทวดา เทวดาเมืองมนุษย์ เพิ่นว่าพระพรหมผู้มีใจเที่ยงธรรมก็คือพ่อแม่ อยากจะให้ลูกนี่ดีๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าผู้อื่นได้ดีเขายังอิจฉากันอยู่ บางทีก็แข่งกันบ้าง บางทีก็ไปอิจฉา ถ้าลูกได้ดีแล้ว มีแต่อยากให้ดีๆขึ้นไป ดีในทางใดก็สร้างเถาะ อันนี้น้ำใจเป็นพรหมกับลูก คือจังว่าเป็นเทวดาเมืองคนก็เบิ่งเอาพ่อแม่ รักษาก่อน แม่นเฮาไปได้ดีจากคนอื่น ฝึกสอน ได้วิชาอาชีพก็ดี ได้ทรัพย์สินเงินทองก็ดี ก็ไปจากพ่อแม่เสียก่อนนั่นก็ พ่อแม่เป็นผู้รักษาเสียก่อน แม่นแต่อยู่ในครรภ์เพิ่นนั่นก็หลายเดือน เกิดมาก็หลายเดือนหลายปี กว่าสิฮู้อยู่ฮู้กินเป็น กว่าจะหากินเป็น คิดค่าอาหารรักษา ยารักษา ยานี่รักษามาแต่อยู่ในครรภ์ก็มี ผ้านุ่งผ้าห่ม นับแต่ผ้าอ้อมผ้าขี้ริ้ว เครื่องนุ่งห่มธรรมดา เครื่องนุ่งห่มประดับประดา เครื่องสำอาง เป็นการอวดบ้านเมือง อันนั้นก็ชื่อว่าเป็นหนี้สินทั้งนั้นน่ะนะ ปัจจัยทั้งสี่นะ อันนี้หนี้สินท่วมหัวขึ้นมา จังว่าอาศัยเทวดาใกล้ๆนี่รักษา เฮาล่ะคิดบ่เห็นเทวดานี่ ในเฮือนเจ้าของ ก็พ่อแม่นี่แหละ เป็นเทวดานั่นล่ะ ผู้ใดควรกราบควรไหว้ในโลกนี่ แม้แต่พระอินทร์เพิ่นก็ยังนมัสการทิศทั้งหลาย ผู้ที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่โดยดี ผู้ที่สงเคราะห์ลูกและเมียโดยดี เป็นธรรมเป็นมงคลแล้ว เฮาขอนมัสการ ขนาดพระอินทร์ เพราะเพิ่นได้ประพฤติแนวนี้ จึงได้ไปเป็นพระอินทร์เด้ เป็นผู้นอบน้อมในพ่อในแม่ นอบน้อมในสกุลผู้เฒ่าผู้แก่ ฆ่าความเคียดออกได้ นั่นแหละ เป็นคนใจกว้างขวาง จึงได้ไปเป็นพระอินทร์ บ่แม่นที่ว่ามาบวชมาจำศีลนี่ ขนาดประพฤติครองเรือนเท่านั้นล่ะ ได้ไปเป็นพระอินทร์ เพิ่นจึงนมัสการอยู่ ยังอนุโมทนาสาธุการผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่โดยธรรม ผู้เลี้ยงสงเคราะห์ลูกและเมียโดยธรรม เพิ่นยังนมัสการ พวกเฮาก็ถือพระ อินทร์พระพรหมเป็นใหญ่ ผู้ใดก็ไหว้วอน ถ้าว่าเทวดาแล้วก็ย้านกัน เพิ่นก็ยังย้านมนุษย์อยู่คือกัน ย้านผู้มีคุณธรรม เวลาเพิ่นสิออกไปเที่ยว เพิ่นนมัสการ สารถีถามว่าเพิ่นนมัสการทิศทั้งสี่หรือทิศทั้งแปด บ่ ว่าซั่น เฮาบ่ได้นมัสการทิศอย่างนั้น นมัสการผู้ที่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ สงเคราะห์ลูกและเมียโดยเป็นธรรมแล้ว เป็นมงคลแล้ว เฮาขอนมัสการ อันนี้เพิ่งรู้ว่าเทวดาต้นเดิมก็ขึ้นจากพ่อจากแม่ การเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตอบที่นี่ สนองบุญคุณตอบด้วยข้าวน้ำอาหาร หรือว่าแบกไว้บนบ่าก็ดี ยามฮ้อนบ่ให้ฮ้อน ยามหนาวบ่ให้หนาว มีการบำบัดป้องกัน บ่ให้หิวให้หาย รักษาด้วยดี ขนาดนั้นยังบ่เป็นการสงเคราะห์อย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า ถ้าบวชให้ คิดกองบวชให้กุลบุตรลูกหลาน บวชให้ จึงถือว่าเป็นการปฏิบัติอย่างยิ่ง เพราะเพิ่นได้บุญนำ ถ้าปฏิบัติให้อยู่เย็นเป็นสุขจนมื้อสิ้นบุญไปก็ได้แต่ความสุขซื่อๆ บวชให้นั่นได้บุญนำ เพิ่นจะมีการบวช 7 วัน 15 วัน เดือน หรือ พรรษาหนึ่งเป็นอย่างสูง บวชตามฮีตคองประเพณี มุ่งหน้าเพื่อบูชาคุณพ่อคุณแม่ เพื่อตัวเองเป็นคนดี เป็นญาติในศาสนา เพื่อสืบอายุศาสนา จึงถือว่าการบวชตามธรรมเนียมประเพณีนี่เป็นนิยมจนถิ่มกันบ่ได้ พวกเราก็ให้ถือว่าอันนี้ เป็นการมาอดทน ที่จะสนองคุณพ่อคุณแม่ พระพุทธเจ้าเพิ่นกล่าวไว้อย่างนั้น การสงเคราะห์ด้วยวิธีอื่นเป็นอามิสบูชา การบวชให้เป็นปฏิบัติบูชา จูงเข้าวัดเข้าวา พ่อแม่ก็มีเกียรติมีหน้ามีตา เป็นศักดิ์ศรีแก่บ้านแก่เมือง ผู้ใดเห็นก็เคารพ เป็นโยมอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ เป็นโยมเณรมอมนั่นมอมนี่ พ่อแม่ก็ได้เข้าวัดเข้าวา นี่ว่าบวชจูง เห็นพระเห็นเณรถิ่นอื่นถิ่นไกลก็คิดได้ทันที มีความปลื้มใจ ลูกเฮาหลานเฮาก็ได้บวชกับเขา อย่างนี้จึงถือว่าบวชจูง บวชสนองคุณพ่อแม่ และทีนี้หนี้สินมันท่วมหัวมาโดยลำดับ หากินบ่เป็น ขนาดมีเหย้ามีเรือนมีครอบครัว ออกครอบครัวละ ผัวใหม่เมียใหม่ก็ยังมาเอาข้าวเอาน้ำนำพ่อนำแม่ไปกินอยู่ พ่อแม่ไปซอยเลื่อยไม้ไสกบ เฮ็ดบ้านเฮ็ดซองให้อยู่ ตลอดถึงผ้านุ่งผ้าห่มยังถือว่าหากินบ่ทันเป็นอยู่นั่น กว่าที่จะตั้งตัวได้ นั่นหนี้สินมันเต็มน่ะ เรื่องยารักษาโรคนี่เป็นอันว่าบ่ทันสิ้นเลย บางทีลูกนั่นตายไปเสียก่อนพ่อก่อนแม่ พ่อแม่ลำบากในการจัดศพอีก อันนั้นก็เป็นเมตตาของเพิ่นอีกคือกันนั่นแหละ หมดบุญไปเสียก่อน ยังหายารักษาพ่อแม่บ่ทันกุ้ม พ่อแม่หมดบุญไปทีหลัง จึงว่าหนี้สินมันหลาย มันท่วมหัวขึ้นมา เพิ่นจึงพรรณนาให้มันลึกซึ้งไป ให้คนนี่รู้จักคุณพ่อคุณแม่ ให้มันถึงจิตถึงใจ แม้แต่คำว่าแม่ก็จัดคัดที่บทดีๆ ออกมาจากศัพท์ที่สูงๆ ทำประโยชน์ได้มาก มาตั้งให้ผู้หญิงว่าแม่ แม่บ้าน แม่บันได คนขึ้นบ้านมีแม่บันได บ่มีแม่บันไดลูกมันใส่บ่ได้ แม่ขี้ฟืนขี้ไฟ แม่ครัว แม่บ้านแม่เรือน เป็นอย่างละ อิตถี ภัณฑานมุตตมัง ผู้หญิงเป็นภัณฑาคาริก เป็นที่เก็บทรัพย์สมบัติทั้งหลาย เป็นเรือนคลังนะ เป็นธนาคาร บ้านเมืองของเราบ่เรียกเรือนคลัง เรียกธนาคาร เป็นที่ฝากที่รับที่เบิกที่จ่ายของกุลบุตร เนี่ย ที่นี่ เมื่อเรามาคิดมาอย่างนี้แล้วก็นับว่าเพิ่นคัดเลือกศัพท์ที่ดี ถ้าว่าแม่ล่ะ ไปตั้งใส่ห้วยหนองคลองบึงก็ต้องเป็นห้วยหนองที่ใหญ่ เรียกว่าแม่น้ำ น้อยๆ เอิ้นห้วยหนองคลองบึง ใหญ่แล้วเอิ้นว่าแม่น้ำ ไปตั้งใส่เครื่องยนต์กลไกก็เรียกว่าแม่เหล็กแม่แรง เล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถยกของหนักๆ ได้ มีคุณค่าราคาหลาย แม่เหล็กแม่แรง แม่แร่ ตั้งใส่คนก็แม่ทัพ จอมทัพแม่ทัพ นายทหารพระเจ้าแผ่นดินเป็นแม่ทัพ อันนี้ศัพท์แสงที่เพิ่นคัดเลือกแล้วโดยดี ตั้งว่าแม่บ้าน หนี้สินท่วมหัวอย่างนี้ก็บ่มีทางละที่ใช้หนี้ได้ ก็บวช คิดของบวชให้ ผู้บ่ได้บวชก็ประพฤติศีลธรรม จำศีล อุทิศบุญ บวชกุลบุตรลูกหลาน เป็นการสนองบุญคุณไป ใช้หนี้ใช้สิน ดีกว่าที่มัวเมาทะเลาะวิวาท แย่งกัน ให้ไฮ่ให้นาทรัพย์สิน บ้านเรือนน้อยหลายต่างกัน มัวแต่ทะเลาะกันอยู่ ผู้มีปัญญาล่ะก็ได้ตัวตนสกุลร่างกาย เป็นตนเป็นตัวมาก็ไปหาเอาเอง หาได้ด้วยมือด้วยแรงเจ้าของก็เป็นเพราะเดชะคุณพ่อแม่ ถือเอาต้นทุนมัน เพิ่นเลี้ยงใหญ่มาเป็นคนละนั่นละทุน หาเอาเองที่นี่ ไปหาได้อยู่ไสกะแม่นคุณเพิ่นทั้งนั้นล่ะ ถ้าประพฤติบ่ดีเพิ่นว่าเหยียบย่ำ เข้าคุกเข้าตารางอยู่เมืองไทยเมืองนอก ก็คือว่าเอาคุณเพิ่นไปเข้าคุกได้นั่น เอาไปหมดตัวตนน่ะ ถ้าไปประพฤติปฏิบัติดีลี้เฮ็ดอยู่ในดงในป่าบ่อนคนบ่เห็น ก็คือว่าเอาไปเปิดเผย เอาไปสรรเสริญ ผู้อื่นบ่เห็นก็เฮาเห็นน่ะ ถ้าทำความดีในที่มืดก็ได้ ทำความชั่วในที่มืด ผู้อื่นบ่เห็นเราก็เห็น ผู้อื่นบ่เดือดร้อน บ่ท้วง เราก็เป็นคนเดือดร้อนเอาเอง ท้วงเอาเอง อันนี้ ทั้งเคย หรือว่าผญาย่อยกาพย์เพิ่นยังเว้าให้ คนประพฤติบ่ดี มันร้อนถึงพ่อถึงแม่ เพิ่นยังว่าโองกินบักข้อฆ่าข้อมังหั่นน่ะ ภาษาซุมื้อนี่ ก็บ่ฮู้ฮอดมังฮอดโองว่าเป็นสัตว์ชนิดใด โองกินบักข้อฆ่าข้อมัง มังบ่ขี่สามมื้อก็ตายจังซี่ ก็ตายแล้ว เห็นโองเน่านำ เพิ่นว่าจังซี่ อันนี้ก็เป็นความพังเพยเพิ่น เมื่อลูกประพฤติบ่ดี เขาเอา เข้าคุกเข้าตาราง แล้วก็ฆ่าพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่บ่เอาเรื่องเอาราว เขาก็ตัดไหม จำขังลงโทษ ประหารชีวิตก็มี นี่แหละเพิ่นว่ามังบ่ขี่สามมื้อก็ตาย และที่นี่ญาติพี่น้องก็บ่ถือละ บ่เคารพนับถือว่าเป็นคนดี สหายเกลอมิตรพวกพ้องกะถิ่ม บ่อยากไปเยี่ยมคนเข้าคุกเข้าตาราง นั่นล่ะเพิ่นว่า เห็นโองเน่าแล้ว ทั้งค้อนเน่าอีกนะ มันโดยลำดับไป ลูกเพิ่นจึงยกไว้ว่า อย่างต่ำ อย่างกลาง อย่างสูง ลูกอภิชาตบุตร ยิ่งใหญ่ด้วยวาสนา เกิดมาทำสกุลให้สูง เลื่อนฐานะ เป็นพ่อค้าพ่อขายที่โด่งดังร่ำรวยกว่าพ่อแม่ เป็นเจ้านายราชการชั้นสูงกว่าพ่อแม่ เป็นผู้ประพฤติศีลธรรม หรือว่าบวชเรียนเขียนอ่านยิ่งกว่าสกุลพ่อแม่ พ่อได้เป็นเซียง ลูกได้เป็นทิด พ่อแม่เป็นทิด ลูกเป็นจารย์ไว้ทันเทียง ยิ่งขึ้นไปโดยลำดับ เพิ่นยังว่าลูกอย่างต่ำ อย่างกลาง อย่างสูง ลูกอย่างกลางก็เสมอพ่อเสมอแม่ ลูกอย่างต่ำก็ ต่ำน้อย ลงไปโดยลำดับ บ่มียศถาบรรดาศักดิ์สูง บ่มีทรัพย์สินเงินทองเท่า บ่มีศีลธรรมเท่าพ่อเท่าแม่ นอกหั้นเพิ่นก็ว่าอวชาตบุตร ลูกนอกคอกพุ้นนะ เกิดมาเพื่อทำความฉิบหายในสกุล คือโรคเกิดในคน อย่างบ่หลายก็ทำให้สังขารร่างกายด่างพร้อย เสียศักดิ์ศรี อายเขา ทำให้เจ็บปวดทนทุกข์ทรมาน อย่างหนักก็ทำให้แทบตายหรือตาย โรคเกิดขึ้นมามีแต่ทำลายอย่างเดียว ลูกเกิดมาในสกุลนั่นก็ทำลายให้สกุลนั่นอยากอายบ้านเมืองเขาบ้าง ทำให้เสียทรัพย์สินเงินทองบ้าง บางทีก็ถูกทุบตีตายไปเพราะลูกนี่ นี่แหละเพิ่นจังวางไว้ว่าในเมื่อมันบ่ดีมาแล้ว มันก็สะเทือนไปหมด โดยลำดับ เมื่อมันดีมาแล้วก็ดีไปโดยลำดับ หน้าที่ของลูกจึงค่อยมีหลาย หน้าที่การสนองทั้งโลกทั้งธรรมมีหลาย พรรณนา พระพุทธเจ้าว่านั่งพรรณนาอยู่ตลอดกาล โกฏิปี ก็บ่มีที่สิ้นสุดดอกคุณพ่อแม่ เพราะเพิ่นระลึกได้นานหลาย สรุปแล้วก็ ให้ถือว่าประพฤติดีประพฤติชอบ เมื่อเพิ่นมีอายุอยู่ก็เลี้ยงดูเพิ่น เพิ่นล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้ หรือว่าบวชเรียนเขียนอ่านทันในคราวเพิ่นมีชีวิตอยู่ บ่ทันก็อุทิศบุญกุศลไปตามหน้าที่ เท่านี้ก็เป็นการพอเหมาะพอดีแล้วล่ะ อันนี้ถือว่าบวชตามครองประเพณี บวชหนีสงสาร ก็เห็นว่าสร้างโลกมาสมควรแล้ว ก็อยากหันหน้ามา เพราะชีวิตนี่เป็นของหาได้ยาก เป็นของเลี้ยงยาก ไปทางใดก็ย้านแต่ตาย ขึ้นต้นไม้ก็ย้านตกตาย ไปนำรถก็ย้านแต่ตกตาย ไปนำเรือก็ย้านตั้งแต่พัดลมพัดตก แม้แต่กินข้าวกินน้ำก็ระวัง ความตายคืออยู่ใกล้ๆ ทุกลมหายใจ ว่ามันมีค่ามาก เจ้าของเลี้ยงเจ้าของมานี่ก็บ่แม่นของค่อย พ่อแม่เลี้ยงบ่แม่นของค่อยล่ะ เลยสิให้ตายถิ่มซื่อๆ บ่เอาประโยชน์จากมัน ถ้าปลูกต้นไม้ก็ยังกินดอกกินผลบ้าง อาศัยร่มบ้าง ถ้าปลูกแล้วบ่ได้ดอกได้ผลก็เสียเหียแห้งละ ถ้าต้นไม้ก็สุดยอด ปลูกต้นพร้าวสุดยอด ต้นนี้ต้นม่วง มันบ่เป็นหน่วย อันนั้นเสียเหียเสียแห้ง ชีวิตที่เลี้ยงมาขนาดนี้บ่เอาบุญนำมัน สิสร้างตั้งแต่ทางโลกอย่างเดียว ทางโลกก็ทำให้เป็นมงคล ก็ยังเป็นบุญเป็นกุศลแก่ผู้ครองเรือน พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนผู้ครองฆราวาสก็มีส่วนที่จะได้บรรลุคุณธรรม เป็นพระอริยบุคคล ในฐานะเป็นโยมผู้หญิงผู้ชายอยู่คือกัน แต่โอกาสมันน้อย ก็ยังมีทางอยู่บ้าง ผู้บ่ประมาท ฉะนั้นผู้เพิ่นออกบวชหนีสงสาร ก็ว่าเห็นสมควรแล้ว คนโบราณพระเจ้าแผ่นดินครองราชสมบัติ มีลูกสืบสกุลแล้วก็บวชเป็นฤาษีชีไพร พราหมณ์ ฆราวาส มีลูกใหญ่พอเลี้ยงดูกันได้แล้วก็เพิ่นออกไปบวชเป็นฤาษีชีไพร ออกต่อมาก็บวชเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ จึงว่าบวชหนีสงสาร เป็นการบวชเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม พออยู่ในโลกนั้นมันก็ได้ความปลื้มใจแต่สมบัติภายนอก ได้เงินทองเข้าของมาก็ปลื้มใจ ได้ญาติพี่น้องวงศ์วานหมู่พวกหลายก็ปลื้มใจ มียศถาบรรดาศักดิ์ก็ปลื้มใจ อันได้รับความปลื้มอกปลื้มใจ ดีใจอยู่ได้เพราะลาภยศสรรเสริญ มันก็บ่เป็นความอุ่นใจ ถึงว่าที่จะพาไปสู่สุคติข้างหน้า จึงถือการบวชเพื่อเอาความปลื้มใจทางศีลธรรม เป็นว่าธัมมะปีติ สุขัง เสติ ผู้เอิบอิ่มในธรรมย่อมอยู่เป็นสุข คือกันกับผู้เอิบอิ่มในสมบัติ ในความเป็นเจ้าเป็นนาย ความฮั่งมีเป็นดี ก็อยู่ดีสบาย แต่ก็นำความเดือดร้อนมาในเมื่ออันตรายเกิดขึ้น น้ำท่วมไฟไหม้โจร จากพระราชายึด แต่ส่วนเอิบอิ่มในธรรมนี่บ่มีไผมาลักเอาได้ ผู้ให้ทานผู้รักษาศีลแล้ว เอิบอิ่มในทานในศีล ผู้รักษาศีลผู้ฟังเทศน์ฟังธรรมภาวนาแล้วย่อมมีความเบิกบานเอิบอิ่มในธรรมของตน เพราะธรรมมันนำไปสู่ถึงชาติหน้า สมบัติเข้าของมันนำความสุขมาให้ชั่วชีวิตหนึ่ง เป็นอย่างว่าเสียเงินเสียทองเท่าใดก็เสีย ถ้ามีโรคมีภัย แขนขาอวัยวะที่ขาดก็รักษาไว้ เสียหมดก็ให้เสีย เงินทองมันหามาได้ทีหลัง เสียแขนเสียขาเสียไส้ที่เขาตัดต่อมาอย่างนั้นก็ยอมเสีย ถ้ามันสิบ่ตาย รักษาชีวิตไว้ เงินทองมันบ่ท่อแขนขาดขาขาดมือขาด แขนขาดขาขาดก็ยังบ่ท่อชีวิตขาด ขาดก็มันขาดไป ว่าแต่มีชีวิตอยู่ แล้วทีนี้ผู้หวังธรรมนั่น ตายก็ซ่าง ขอแต่ให้ได้ธรรมไว้ ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมวินัยอยู่ มันสิตายเพราะไปรักษาศีล บ่ได้อยู่ได้กินสมบูรณ์ ประพฤติศีลธรรมบำเพ็ญภาวนาแล้วเกิดป่วย ป่วยก็ป่วย ตายก็ตาย ศีลธรรมพาไปสู่ได้ถึงโลกหน้า เมื่อประพฤติธรรมก็ดี หรือบำเพ็ญบุญกุศลก็ดี มันก็ฝังอยู่ในจิตใจ ต่อเมื่อเห็นจิตเห็นใจก็จึงจะเห็นบุญ เพราะบุญเป็นสิ่งที่ลี้ลับ มีปัญญาลุกขึ้นจากจิตใจจั่งค่อยเห็น มันอยู่ในที่มองหาได้ยาก คือต้นไม้ที่บ่ทันออกดอกออกหน่วยออกผล อย่างกล้วยบ่ทันออกปลี บ่ทันออกหน่วย อยากเห็นตอนนั้น มันก็สิเห็นได้บ่ แม่นอยู่ในหยวกมันก็บ่เห็นได้ คันฮอดหยวกก็บ่เห็นในหน่วยปลี ถึงฤดูกาลมันแก่แล้วมันก็ออกมาเป็นปลีเป็นหน่วยขึ้นมา แม้แต่ผลของมันยังอ่อนอยู่ก็มีขมมีฝาด แก่ไปก็มีรสดีขึ้น สุก เพิ่มสุกแล้วก็มีรสหวานไป ทำลายรสขมฝาดออกไปโดยลำดับ จิตใจสร้างบุญไว้ย่อมบ่เห็นบุญเจ้าของง่ายๆ เมื่อภาวนาไปฟังเทศน์อบรมศีลธรรมไปเกิดปีติขึ้นมา มีความอิ่มอกอิ่มใจ จึงค่อยมองคุณธรรมเกิดในจิตใจ ในจิตใจสงบ เลยมองเห็นบุญ ใจผ่องใสมองเห็นบุญ คือน้ำ น้ำที่เขาเจาะ แล้วจากน้ำตมโคลนเอามากัน ถ้าอยู่ในตมในโคลนก็บ่เห็นหยัง แม้แต่ท่อนไม้ขอนไม้ใหญ่ก็บ่เห็น เมื่อกันคือน้ำกันนี่แหละก็เห็น แม้แต่เข็มแต่เส้นผมก็เห็น จิตใจถูกกันกอง จากการฟังเทศน์ฟังธรรม การภาวนาอบรมหลายครั้งหลายหน ค่อยผ่องใสขึ้น บาปกรรมค่อยหลุดออกไปโดยลำดับ ก็เลยเห็นบุญ รู้บุญอยู่ในจิตในใจของเจ้าของ เพราะใจนี่มันเป็นผู้นำไป เป็นคลื่น เป็นว่าวิญญาณ เป็นว่าสวน เป็นว่า ซุมื้อนี่ก็บ่มีแนวเทียบกับคลื่นวิทยุ คลื่นโทรทัศน์ เขาส่งพุ้นไปดังพุ้น มีเครื่องรับโทรทัศน์ก็เห็นหุ่น มันไปนำคลื่น บ่หลอกหลอนผู้ใด ร้องรำทำเพลงก็ไปแสดงอย่างนั้น โทรทัศน์ไปรูปใดก็แสดง คนนี่ยังขี้ส่อตอแหล นั่งอยู่นี่เห็นอันหนึ่งไปหั้น เว้าว่าเห็นอันใหม่ไป เว้าบ่คงที่ คลื่นนั้นยังดี แล้ววิญญาณนี่ดีกว่านั้น เก็บบาปบุญคุณโทษไว้ บ่ฮู้เสื่อมฮู้เสีย จากจิตจากใจ ต่อภพน้อยภพใหญ่ เมิดมื้อวานนี่มีมื้อนี้ เมิดมื้อนี้มีมื้ออื่น บ่มีมื้อวานก็บ่มีมื้อนี้ บ่มีมื้อนี้ก็บ่มีมื้ออื่น ตะเว็นมันหมุนไป มันก็เกิดวันเดือนปี มันเป็นของแน่นอนอยู่อย่างนั้น เฮาบ่ว่าก็เป็นอยู่จังซั่น จิตก็หมุนไปอย่างนั้นละ มีชาติก่อนก็มีชาตินี้ละ มีชาตินี้ก็มีชาติหน้า บาปบุญคุณโทษย่อมฝังอยู่ในจิตใจ เป็นว่าธัมมปีติสุขังเสติ บุคคลเอิบอิ่มแล้วในธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ผู้ที่บวชหนีสงสารก็ดี ผู้บ่ได้บวชหนีสงสารก็ดี แต่ว่าประพฤติธรรม ประพฤติพรหมจรรย์ เพิ่นก็ถือเป็นอันเดียวกัน เพราะพุทธบริษัทมีอริยเจ้า ผู้ทรงธรรมทั้งความเป็นฆราวาสหนุ่มน้อย อายุแต่เพียง 7 ปีขึ้นไป อยู่ในระหว่างหนุ่มน้อยก็มี เด็กเล็กก็มี อยู่ในระหว่างปานกลาง มีครอบครัวก็ดี เฒ่าแก่ก็ดี มีนิติภาวะที่จะต้องรู้โลกุตตรธรรมได้คือกัน อุบาสกอุบาสิกา ก็ย่อมจัดเข้าในผู้ประพฤติธรรม ผู้เข้าอยู่วงในเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ก็คือพระเจ้าพระสงฆ์ นี่ที่ได้กล่าวร่ำสรรพรรณนามาโดยลำดับ ว่าโดยการเที่ยวคารวะ ทอดเทียน ถวายดอกไม้ ในที่ต่างๆ ตามธรรมเนียมประเพณี ว่าด้วยการอยู่ การจำพรรษา ฤดูนี้เป็นฤดูอยู่พักผ่อน มีโอกาสดี ศึกษาเรียนดี ปฏิบัติธรรมวินัยดี การอยู่จำพรรษา ถ้าบ่มีอันตรายเกิดขึ้น ก็ต้องอยู่ตลอดไตรมาส สิ้น 3 เดือน ถ้าอันตรายเกิดขึ้น บ่อยู่ดีสบายหรือขัดข้องอย่างไรก็ไปได้ 7 วันก็กลับมา แล้วจึงค่อยไปใหม่อีก บ่แม่นเพิ่นผูกขาดให้อยู่ตลอด ไปบ่ได้ ไปได้อยู่เมื่อมีอุปสรรคเหตุการณ์ที่พอไป ในฤดูพรรษาได้มีโอกาส ญาติโยมก็มีโอกาสอธิษฐานใส่บาตรในพรรษาหนึ่ง เอากันจักวันพระ ไปฟังเทศน์จักวันพระ จำศีลในพรรษาหนึ่ง อธิษฐานเอา จนกว่าที่จะออกพรรษาก็ได้โอกาส ทำบุญตลอดไตรมาส เข้าพรรษาคือพระเจ้าพระสงฆ์ ทีนี้หน้าที่ของผู้บวชก็ได้กล่าวไปแล้วว่า อันตรายแห่งการบวชมีจั่งใด แล้วก็อานิสงส์แห่งการบวชมีจั่งใด จนถึงว่าสนองคุณพ่อแม่ได้ ว่ายกพ่อแม่ขึ้นจากนรกได้ บวชเพื่อเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า สืบต่อศาสนา บวชเพื่อเจ้าของเอง มีความเป็นคนสุข มีสุคติเป็นที่ไป แล้วก็การบวชตามธรรมเนียมประเพณี มีคำบังเคยกล่าวไว้ต่างๆ ก็มาอธิบายแต่ว่าบวชตามฮีตคองประเพณี บวชหนีสงสาร สองข้อนี่นิยมกันนัก พวกเราได้บวชเองก็ดี บ่ได้บวชก็คิดบวชกุลบุตรลูกหลานก็ดี ก็ถือว่าได้เป็นญาติในศาสนา เพราะได้ลูกกุลบุตรลูกหลานมาบวชเป็นตัวแทน จึงจะสนองคุณพ่อแม่ที่พรรณนาไว้ว่าคุณพ่อคุณแม่มีอย่างไร แล้วก็มากล่าวถึงความประพฤติธรรม ว่าธัมมปีติสุขังเสติ ผู้มีความเอิบอิ่มในธรรมย่อมอยู่เป็นสุขในโลกนี้ในโลกหน้า โลกนี้ก็บ่ได้เดือดร้อนเพราะทำกรรมทำเข็ญหนักหนา ล้างไปด้วยคุณธรรม บ่แม่นทำบุญล้างบาป คือคุณธรรมสูงขึ้นไปก็หลุดพ้นจากบาปทั้งหลายไปเอง แล้วก็ย่อมอยู่เย็นเป็นสุขในโลกนี้และโลกหน้า แต่ทีนี้บุญทั้งหลายเมื่อทำแล้วก็ฝังอยู่ในจิตใจ